Hai kaham joto jora ni khorang YouTube channel nai tongnai takhu mkhu rao no. Tini yo ang phai yo souhphai ha bo Chicken Para. Hing khe Chicken Para ni khui ye tre keha para tong ou. Abo para mung government ni recognize para mung rao ang songkhui ye nang buskang wo tuibi nai. Hing khe chung bodei kheno salboi ground zero report lai ye tong ou. Lugo rao sbo no khasouh, lugo rao buskang chongmari yo sbo no tui nai. Abo dei ma chung lugo ni mkhu dei yo srai srai khe nang buskang wo tuibi ye tong ou. Hing khe ro je tongmo ang bere ye no song ye keha keha khe song ye nrao buskang wo tuibi nai. Hing khe ata poila wo nini sni mung brother camera bai nai ye. Aini mung khe Donendra Tripura. Donendra Tripura. Bo para ni te keha mung tong yagmo le tma mung? Brojo Kumar Para. Brojo Kumar. Abo khe government ni recognize mung? Acha. Hing khe election to gbang balu si ya. Hing khe juda juda party, jan jan ni party majority ongmano panda wo awareness joto zaga no khe ye tong ou. Nrao ro wo le keha suh neta rao de phai ya bo election ni, ADC election no tui ye? Miya khe phai ou, BJP ni pho phai ou, Tipra Motha ni pho phai ou. Nrao bo ekma kma ham panda kau ri khnang brang no, brang. Brao khe buskang wo matang election pai khe, chungmai khe, matang nrao no nuh ri nai, houh ri nai, je mamo khe no sa no klam thanng ou abo le. Arphuh election pai khe le pau thanng ou na khe. Nrao ro government ni nuh le mai di ba ha? Keha mai ya kho ro le. Bire pho nai mi ou keha bo building nuh keha bo mai mung kroi pho. Tui ro le, tui ro le nung no so si ya. Hing khe school rao, Anganwadi center rao le tong tong? Anganwadi center pho tong. Tong ou ne? School le chole bo de? Chole ou. Teacher rao le phai ou? Teacher phai ye, miya khe khe thanng ha, bung khe Jampui yo tong ou. Teacher khe bung ro phai ye, miya khe pa mata khe bini survey khe ma khe ye jai khe thanng ha. Hing khe bung phai ya khe ro keha suh private master la di tongmo to tong? La tong ou. Hing khe Jampui ni je abo skam broi de hing yo? Acha, hing khe nuh rao le mai ya kho ne ro ni? Nrao para ni deing yo le sbo no choung ye tong, bukte party majority ong ye tong ro? Ro khe taoh khe chung bortoman no BJP sorkar no chung tong. Motha rao le bsa rao tong no ro? Tong ou, ro pho motamuti para khasa tong ba. Bo khe bukti seat ni under klái? Khakchang ADC village. Khakchang ADC village tong ha, hing khe seat khe Jampui Damsara de na? Acha, acha. Nrao ni vote center khe msing tui yo? Gosiram o. Hing khe jang song ye khnaphi nai. Jang khe keha tongphi ou. Hing khe nini mung le kma hing ya? Taoh sa kho khorang tongnai khe. Ro para ni je toi hingmo, current hingmo, lama tongma rao, abo deima rao le bung tong? Current pho tong ou, tongmo no watoi rao hang khe sa, mane current rao thang phai ya, abo dei khe ang tong ni ya kho. Toi pho no mai le mai ha, toi pho mai ha na? Rao, ma rao souhphai ya kho na. Boro khe ang pa nung nai mi, keha pho asuh building kaham kroi kho, sat dalai le khui sning di. Tini yo ting bai bu ye tong ou, tini yo yeng sai ni srehmul khe ye, yeng sai ni normal khe wai ye, wama thai khe wai ye tang tongnai se bung. Kintu sorkar ni nouh rao le mai ya de klái? Mai nai, buskang le mai nai hing le sa le sa ou, arphuh mai ya kho ta on jora wo. Bo election chung mane buskang bo ni brao stop khe tong gra kho na. Nung le buktui party no khasuh tong ta on jora le sa de samai no na, bini nouh thanng khe gothoi ya de sa no sa. Samai yo. Ma cha ke thiya ma. Ada khe buktui party yo choungphi tong? BJP. BJP sorkar no ri nai. Hama kha ri kho an le koi na? Camera wo no sa tong ha hing khe. Acha. Hing khe sorkar le buktui party phai tong ou? Net mobile rao wo nai ha hing khe samai ya jang pho, ote mane Tipra Motha pho no tong hing khe. Tre matang mai hing BJP, BJP pho no tong hing khe tre mane alliance de kma de bahchanai pho tong hing khe ba. CPM bo tong hing khe. Hing khe ro para le majority le BJP no tong klái ou. Taoh khe aro jang song ye khnai phi. Ang se songnai nung na, nung song ya. Ai bi le bre bre choung tong buskang election le. Siya ple Motha rao khlai sa bo paistao hing BJP rao khlai sa chung painai hing abo no chung to siya, chung le mungsa siya bang khlai baire rao bo thanng bo khna prung ya gama khlai bo khlai. Je chini prani okra mane je tangnai thangnai hingnai rao bo samsa sa wo BJP rao se rinai rana. Bo lai sorkar bortoman sorkar ong tongman ba, Motha bo rinai kha, chung CPM bo rinai kha, chini nouhkhou bo mamani kroi. Akoi BJP lai sorkar ong tongman ba, mandai mano buskang bu election rao pai khang klái. Akoi bini waisa nainai rana hing chung lai tong phlei, BJP yo rnani hing ye. BJP yo. Acha, bini kau bai le bu le tari di nung se chung ye BJP pho Motha pho CPM pho. Oro no nai, oro no nai chung tongkha ple, oh, amai. Pura, 100 percent. Acha, bodei khe se ong ye tong ou. Oro ni majority khe bo Chicken Para, te keha khe Kma Para hing khe, bo no Chicken Para ni khui ye mung phamo. Birjo Kumar Para. Birjo Kumar Para, bo para wo khe BJP se majority khe lugu rao ni kudei khna ou. Hing khe taoh wo khe gari thai phai ha. Gari rao le brekhe driver rao le cholai pai tong, abo chung taoh wo nana phnuh nai. Cameraman loge loge thai man bo panda wo taoh wo view. Hing khe taoh wo hi oro ni bsa jora khaukchui brang brekhe gari rao, gari gura khe brang brekhe phai. Tini yo manoi bazar ni manoi muha pai pho brekhe tuibi abo taoh wo gari aini uklau wo tong ou gari bai khe commander gari bai khe ro para ni brouh rao. Tini yo thanglai so khe ye barsa ni jo wa tini jo khe brang brekhe manoi tuibi ye tong abo nrao no srai srai khe nuh nai. Cameraman no ang nai loge loge khe nuh tabo phio. Hing khe taoh wo driver bai kau salai nai, driver jora mai mung khe driver kau. Hing khe jang takhu driver bai malai ha. Hing khe nung to commander cholai tong na. Hing khe barsa ni jo khe brekhe chole pai tong bo commander chole mo. Thanglai lai so khe mo commander khe tre na para. San jo to khokchi yo. Khokchi yo. Para khe khokchi yo. Nrao skang skang rao pho abo phung kam to rao pho nung nani khe sa a jang bo lama khokchi no. Abo se. Acha, barsa le khui ye tong tong di. Taoh wo je nang tui di phai bo Gosiram de de phai na jang bo Asa Para de. Asa Para ni dei yo abo lama keni ketham chung nuhbi ou. Abo rao le brekhe brekhe ong. Khokchi yo. Khokchi yo. Brouh rao mang khai di o na khe. Brouh mang khai yo. Acha. Hing khe watoi ni jo khe tre salai khna na? Watoi ni jo khe ta khokchi ou. Wa wa kho gari at kai thang akhe na. Oh. Ang khe BJP government o sa tong, sabka saath sabka bikas hing ye je jaga pho lama ni bo panda wo development khe tong, Jal Jeevan Mission khe tong hing ye. Kintu nrao para le bo lama no tui la sorkar no le kma kau kchai mchu. Apato to, o to tang tei ou, je pho brekhe no to samai ya kho. Hing khe bo kaham to khe to kaham ha. Abo khe to joto tang tei bo sapai mai kho, msa jora kaham ma, msa jora hamya. Abo le paiphuh se sinai ba? Paiphuh se sinai ba. Acha. Hing khe bo lama tang tei mo le pitch ong man bo panda de? Pitch ong nai hino sa sa. Oh. Buktui lama pitch nai tong ni kam le koi? Bo Naising Para di. Naising Para di. Naising Para di de na hamnai na abo di de hamnai tui ni shortcut ong. Bo di se hamla hamo bo Naising Para di no. Acha. Lama bo panda le asuh ma tang khokchi yang nai ha buskang khe. Taklai yo paithao de ong bo lama. To samai ya painai brao to taklai pai bo, bo to brao la ya ba to brao mal ma painai. Aring de salo sa. Acha, takhu driver bo buskang wo ADC election no buktui party sorkar phaithao ong khe nini mote o buktui party no chong ye tong sa de samai no. Ang le mata samo abo le asuh si suh ya. Ang to politics o le asuh hai ya ba. Ar pho vote le rinai ba khe? Vote to rinai. Hing khe bo painai hing ye idea lo to samai. Acha, nini mote o khe buktui no kha suh tong? Aini mote khe to ang pho bubagra no kha. Bubagra no kha tong na. Acha. Thangsa ni mari yo kha sa ye tong kau. Tiprasa modi yo ar de. Acha, khaksa ha. Hing khe bodi khe no tonglai phi nai. Hing khe jang passenger rao de bo le. Acha. Jang keha ma le ha, hing khe bodi khe no song khe. Takhu nung le spo no chong ye tong? Spo no chong ni, bubagra no chong. Bubagra no chong tong o? Acha. Mane, bubagra ni thangsa ni loge tongnai kau? Tongnai. Acha. BJP no khe kmam gothe yan klai? Abo le koi sorkar le ongkhna arphuh maha maimo pho kroi kma pho kroi. Nouh rao le mai de mai, asta rao le pa. Mai ya kho chini para le ja se wa, bo. Wa ni se nouh sroh khe nouh msa na. Chung khe para kta ska. Ah. Chung pho aro mne 25 poribar tui tong ska. Ma nouh pho arphuh mai ya kho, bor pho mai ya kho. Oh. Keha to bo sorkar ni klái bai nouh pho mai se mai ya kho ne. Tao pho mai ya kho? Mai ya kho. Acha. Nini mung khe? Monmohan Tripura. Monmohan Tripura. Aro no bung samo dei nung di tong si yo, bro, sudu brang saka saka chung nojor pho nuh ha. Ro asuh building nuh kaham pho kroi. Tini yo lama le sa muha le ongphi ja ha. Je kok bui ma lama muha le sa le ongphi ja ha. Tui rao hor rao le brang tong ro para le. Tui pho se khasa khana khe mai ya bo tui sa ni tui abo. Watoi phai thang khe tui snu ha se ongthang ong yung. Kati le thang sa ni ra di ya khe ye phai thang ha. Ar pho snam ni sa wo bo election pai khe. Para wo dugan rao le tong na ra. Sama khokchi tui khe. Dugan, ar pho bermai tharmai rao phanai ma kri na khe, abo chanai ma. Do, do, do. Khaksa ha, bodi khe no chung para ni chuhmo chuh ya, songphai ye khnalai nai. Para ni brouh sakhouh khe se je, tangnai rao pho, siya rao pho. Bodei khe no ma khelai nai. Hing khe ata sa, khe simi no. Bazan phaim de? Bazan phaimi? Hing khe ron jora de nang tre thara nai de? O, bo le pherao nai ma se ha ne? Acha. Acha. Hing khe sa, jang bai sa, ro sa, asung jora pho tokra ron jora pho. Hing khe brekhe brekhe chongpai tong nang para le? Ale Roniya. Roniya. Sini Mizoram se. Mizoram ni. O, o, o. Hing khe Mizoram khe ro le kmar, phaim de khlai. Berai ni phaim. Berai ni phaim ni. Acha, acha. Nung Mizoram ni pho no, ma sung ne. Ro para ni lama rao le bra. Lama sa hamya na. Lama sa hamya na. Do, do, do. Emne gari thang phai mui bai, mui mo na le. Khaksa. Hing khe bodei khe no chong khe na lai yo. Para ni hamya, kaham na. Din na nuh khna. Aini uklau no brekhe pai tong. Kintu lama mo ha le sale je chongphaimo ni mote wo ro para ni lama mo hamha, hing khe tui pho no sale mai ha hing sa ou, kintu brang saimungma khe nouh, nouh le brang khama kha nang khaoh mano. Abo panda wo je nai tongnai, BJP sorkar pho hing thou, Motha sorkar pho hing thou, jodi se brang no taha nai kolmo ham khe ro para ni tre development nai hing ye ang asa khe ou. Abo panda joto nai tongnai rao takhu khe no ro para ni, chicken para ni ground report le bo no ha. Abo ye brang ro para ni demand khe bisi ba nouh se nang ou. Abo ye joto nai tongnai rao no bo pai ha ni jrom se nai tongmo panda wo khakchang phi ou. Bo video ro no pai ha. Barsa ni jo, watoi ni jo khe brang brekhe mani tui ri ye tong, abo nrao no sai sai khe nuh nai. Cameraman no ang nai loge loge khe nuh tabo phi ou. Hing khe tao driver bai kau salai nai, driver jora mai mung khe driver kau nai. Hing khe jang takhu driver bai malai ha. Hing khe nung to commander chole tong na. Hing khe barsa ni jo khe brekhe chole pai tong bo commander chole mo. Thanglai laiso khe mo commander khe tre na para wo. San jo to khokchi ou. Khokchi ou. Ah, khe khokchi ou. Nrao skang skang rao pho abo phungkan to rao pho nuh nani khe sa jang bo lama khokchi no. Abo se. Acha, barsa le khui ye tling tling di. Tao je nang tui di phai bo Gosiram de phai na jang bo Asa para de. Asa para ni yo abo lama keni ketham chong nuh bi ou. Abo rao le brekhe brekhe ong. Khokchi ou. Brouh rao mang khai di ou na khe. Brouh mang khai di ou. Acha. Hing khe watoi ni jo khe tre salai khna na. Watoi ni jo khe ta khokchi ou. Wa wa kho gari at kai thang akhe na. Ah. Ang khe BJP government o sa tong, sabka saath sabka bikas hing ye je jaga pho lama ni bo panda wo development khe tong, Jal Jeevan Mission khe tong hing ye. Kintu nrao para le bo lama no tui la sorkar no le kma kau kchai mchu. Apato to, o to tang tei ou, je pho brekhe no to samai ya kho. Hing khe bo kaham to khe to kaham ha. Abo khe to joto tang tei bo sapai mai kho, msa jora kaham ma, msa jora hamya. Abo le paiphuh se sinai ba? Paiphuh se sinai ba. Acha. Hing khe bo lama tang tei mo le pitch ong man bo panda de? Pi song nai no sa sa. Oh. Buktui lama pi snai tong ni kam le koi? Bo Naising para di. Naising para di. Naising para di de na hamnai na abo di de hamnai tui ni shortcut dong. Bo di se hamla hamo bo Naising para di no. Acha. Lama bo panda le asuh ma tang khokchi yang nai ha buskang khe. Taklai o pai thao de ong bo lama. To samai ya pai nai brang to taklai pai bo to brang o la ya ba to bro mal ma pet nai. Aring ni salo sa. Acha. Takhu driver bo buskang o ADC election no buktui party sorkar phai thang ong khe nini mote o buktui party no chong ye tong sa de samai no. Ang le mata samo abo le asuh si suh ya. Ang to politics o le asuh hai ya ba. Abo vote le rinai ba khe? Vote to rinai. Hing khe bo painai hing ye idea lo to samai. Acha, nini mote o khe buktui no kha suh tong? Aini mote khe to ang pho bubagra no kha. Bubagra no kha tong na. Acha. Thangsa ni mari yo kha sa ye tong kau. Tiprasa modi yo ar de. Acha, khaksa ha. Hing khe bodi khe no tonglai phi nai. Hing khe jang passenger rao de bo le. Acha. Jang keha ma le ha. Hing khe bodi khe no song khe. Takhu nung le spo no chong ye tong? Spo no chong ni, bubagra no chong. Bubagra no chong tong o. Acha. Mane, bubagra ni thangsa ni loge tongnai kau? Tongnai. Acha, BJP no khe kmam gothe yan klai? Abo le koi sorkar le ongkhna ko maha maimo phukroi kmam phukroi. Nouh rao le mai de mai, asta rao le pa. Mai ya kho chini para le ja se. Bo wan se nouh so khe nouh msa na. Chung khe para kta ska. Chung pho aro ne 25 poribar tui tong ska. Nouh pho ar pho mai ya kho, bor pho mai ya kho. Oh. Keha to bo sorkar ni ai bai ni to mai se mai ya kho ne. Tao mai ya kho. Mai ya kho. Acha. Tao ni mung khe? Monmohan Tripura. Monmohan Tripura. Ar no bung samo dei nung di tong si yo, bro, sudu brang saka saka chung nujur pho nuh ha. Ro a su building nuh kaham pho kroi. Tini yo lama le samo ha le ongphi ja ha. Je kok buima lama moha le sale ongphi ja ha. Tui rao horo le brang tong ro para le. Tui pho se khasa khana khe mai ya, abo tui sa ni tui, abo wa tui phai thang ya, tui snu ha se ong thang ong yung. Kati le thang sa ni ra di, ya khe ye ong phai thang ha. Ar pho snam ni sa wo bo election pai khe. Para wo dugan rao le tong na ra. Sama khokchui tui khe. Dugan, ar pho bermai tharmai rao phanai ma kri na khe, abo chanai ma. Do, do, do. Khakcha, bodei khe no chung para ni chuhmo chuh ya, songphai ye khnalai nai. Para ni brouh sakhouh khe se je tangnai rao pho, siya rao pho. Bodei khe no ma khelai nai. Hing khe ata, sa, pesi mi no. Bazar phai mi de? Bazar phai mi? Hing khe ron jora de nang tre thara nai de? O, bo le pherao nai ma se ha ne? Acha. Acha. Hing khe sa, jang bai sa, ro sa, asung jora pho, ron jora pho. Hing khe brekhe brekhe chongpai tong nang para le? Ale Roniya. Roniya. Mizoram ni. O, o. Hing khe Mizoram khe ro le kmar phai ni khlai? Berai ni phai mi. Acha, acha. Nung Mizoram ni pho no, ma sung ne? Ro para ni lama rao le bra? Lama sa hamya na. Lama sa hamya na. Do, do, do. Emne gari thang phai mai bai, mai mo na le. Khakcha. Hing khe bodei khe no chung khe na le. Para ni hamya, kaham na. Din na nuh khna. Aini uklau no brekhe pai tong. Kintu lama moha le sale je chung phaimo ni mote wo ro para ni lama moha hamha, hing khe tui pho no sale mai ha hing sa ou, kintu brang saimungma khe nouh le brang khama kha nang khaoh mano. Abo panda wo je nai tongnai, BJP sorkar pho hing thou, Motha sorkar pho hing thou, jodi se brang no taha nai kholmo ham khe ro para ni tre development nai hing ye ang asa khe ou. Abo panda joto nai tongnai takhum khe rao no ro para ni, chicken para ni ground riphuh le bo no ha. Abo ye brang ro para ni demand khe bisi ba nouh se nang ou. Abo ye la rao di khe bung da hu rao ou. Abo ye taoh khe da khe ni kau bung hui tong ou. Bo se tei bu hui ye tong. Hing khe boro de tui nung nang? Tui nung o ne? Boro ni nung se nung o? Hing khe tui kumo khe? Ron ku ou, ron ni sai la rao. Supply rao khe ro para khe? Supply pho ri yo ne? Current kroi khe mai ya nai tui ne? Supply khe mai ya. Acha. Supply ri khlai le supply ni tui nung ou. Hing khe chung khnamo khe supply ni tui saban bahai rao ong hima aboro le? Kau ong ya le. Ong ya ne? Kaham se. Mane somoi somoi kaham, somoi somoi hamya. Ale thaoma khe se ma nung ou. Hing khe current rao phai ya khe ro ni de ma nung na rao? O boro tui ku tong khe ro le tui rubu thaoh ni koi? Abo tui rubu pho bo yasang la ou. Acha. Ro para ma nang de ro tuku? Para mani. Khamani pho khama kunai tong ou. Ajang bolori pho kunai tong ou. Ron pho ku ou. Ajang bolori tui rubu khe ron pho khou phai ou, tui ku phai ou. Ro tui ne, ro tui ku ye biaram rao ong o de? Bai o khe bo bothai rao thai ou, ani bo rao thai pro ou, ar khe. Mane bo bothai thai ou, bai o kaham ong ou. Abo no tei kuthani lung phu lung lai ou. Bisi rao pho thai ou, bothai thai ou. Jang saka pho kati tong o de tre? Bai saka lai. Saka le bo tui le brang phai? Jampui hathai ni se pha. Jampui ni? Jampui ni. Abo klangsa bai. Ajang sabol ari. Aro ni tui. Acha. Buskang chongmari tre balu ya tong si yo. Nrao para wo to, tini lama le mutamuti ha. Nouh rao le mai de mai? Boro ni nouh mai ni, je mai nai mai nai, rinai rinai hing se ta sung ha. Mai ya kho? Mai ya kho. Keha pho mai ya. Sorkari nouh le mai de mai? Bo no hing yo, sorkari nouh mai ya. Keha suh mai de mai, keha suh? Ko keha pho mai ya. Acha. Burchouh bata le mai de mai? Burchouh bata le mai ou. Burchouh bata mai ou. Bsa mai? Abo saichi noi. Saichi noi? 2000? 2000. Bo le mai ou, mase mase mai ou. Mase mase mai ou. Acha, nrao ni para ni khe nouh se nang ou ne? Nouh nang ou. Tole bura burchouh tang pho tang mai ya. Bo aphi keha, ma Thoinang pho, broi. Thoinang pho building nuh wa thoimchu jao, joto no. Imang tongmo ba. Ano. Mai ni himo se mai ya. Brai pho mai se mai ha. Asu bai, o, bsuk phai rao de mai no, alai. Uro building nuh rao le ma thik ni. Ma thik ang nai. Asu burchung ya kho le. O, rugi kbangma. Bo soro pho pap. Yao wo, bo bkha, isuting wo. Yakung boya, yao boya. Asba tlo, tlo lakha songoi. Lai rao khupung kho, mairu chapung chao, mkol pho ni yang ha. Nai koi abo le bo sing ha ba. Hingkhe nrao ni nouhkhong wo le khorok busuk tong? Bo sa thaitau, broi lamo, brao khe noi chung bura busuk Bura thainai. busuk. Da, da, da. Juta bai khlai tham khe. Broi rao, chla rao juta bai khlai ni. Hingkhe jang khna ha, bini kuding yo bo se rephang se thai yo hing sao, ano kok bui nung nai. Tini oro se tukuhnai rao no mai tang, mairang no takuhnai rao no tui khau nuh nai. Bodei khe se ong ye tong ou. Hingkhe supply pho no properly bra ni phai ya. Hingkhe jang kisa nai ra di jang, camera bai. Jang. Jang sa nai kho bai. O jang bai. A, tuk tuk. Kau kroi. Kau kroi, tuk tuk di baba. Tuk tuk di nai kho. Hingkhe nrao para ni demand to siha bisiba nouh se nang ou, na? Phainai buskang wo bo party no sorkar tuibini nai, ADC o. Nung bo party no handa sakto. Ang le mungsa se maya, tong sing jai tong ang lai. Abo to joto se saikha, nung simi ya, joto no sakha maya. Na, na, bo party no handa, no bo party yo tuibini bung nai. Nai, abo no sadi ko. Brum cha, brum ano, brum no uma, uma, aro, hanai play. Abo no hing yo, sorkar bo party tuibi khe, chini Tiprasa rao bo hamnai. Sorkar thaknai, nini asama tong, abo no sman tong khan na. Nini mote wo. Nini mote yo, nini sakai sandai yo. Hamya pluk na bo. Nung teksa bo BJP sorkar hamya. Nung bo party yo tong da bo. Bortoman o BJP de na. Party tongma nung khase maya kha, aku samanya plang bo. Ma Ita party. Nung buru budi siya dekhe. Biskang wo, biskang tau tongmari phai tong ha. Nung budi ni thang siya. Do mo khadori tong plang bo, jabu lagi rao lai. Hamaya, hamaya. Tabu khe sabo no nai, nai na muchung. Taklai. BJP ko thanglai kha play. Oh, BJP no nai nai na? Acha, BJP no tei waisa, biskang wo ADC o sorkar nai na muchung o. Abo nai ngo waisa nai lang sa ro. Acha. Bung khe sa ha? Motha pho tong ye nai ha? Mai phi ya mo ye, mai ya. BJP no ta wa ha nai nai nai. ADC o sorkar tuibi ye, bre tang phi. Jodi se BJP pho hamya khe, tre party yo slái thanai arda. BJP wo nai hamya khe vote ria tongnai hai de na tre party no nai nai arda. Bung da ya jikla. Oh, vote ria. Vote ria tong sinai hing ye sa ye khna ri ou bo. Ama Bung pando maya tma. Bini khudi yo khna ha. Dal dal jan dali, chongmungma bono ground report. Tini yo neta rao sa ye khna nai. Nrang pan, paran bo pando. Akhe Bung mar sa nai, maya akhe tma mar nai tma hing ye. Maya. Tini yo srai srai khe paran bo sa ye khna ha. Kok boima. Ada khe Motha no hamya ou, ada khe BJP no hamya ou. Hing khe tini yo BJP pho no sorkar phai thou, Motha pho no sorkar phai thou, brang le nouh se nang ou. Tini yo ro paran brouh le je sorkar pho phai thou, nouh se nang ou, abo dei khe se chung ground report mai ye tong ou takhu rao. Boron jora no, tini ni video le.